ndeh oh kon ta, jêng lah kuin ndeh hơ, rvăt ndeh mhe. Ndeh i am pa ta plach ăn hên i may bơ̆, mlâm sur ƀŭn rgum êng may bơ̆ nơh. I cha am ta hơ, duin ndeh đăng, duin ndeh hơ, rvăt ăn ma pe i sŭ ta ke ma sŭn tay pa, tay ta, jêng bơh geh pa ndeh tay. Jêng lah ueh Kôranh Brah ta, jêng lah du tâm đan hên ke ke nơm mbơh sơm, lah ăn dŭn tay ndơ, mĭk nsrôm. Yor lah ndeh đăng pa ba ta, âk đăng pa i ndeh na, ndrih ma lôch tăm ta, i răm tăm ta. Lĕ rah klăk pa hơ sŏk đor ta i sŭ, hơ ndeh pe i sŭ ti lăp sŭ ta. Hơ pe, lah ueh Kôranh Brah ta. Ta jêng nơh, hơ êng ke măng koch bri bar pa hơ, sa mi kan nơm mbơh sơm, ma lah uănh tu trong nau Brah Ndu ngơi, ma lah mbra, tâm ban nơh, yor hơ, ta bơ̆, jêng lah, ma nin dêng koch, dêng koch lor, i bu pơ hơ, plơ̆ lah ueh Brah Ndu, plơ̆ lah ueh đăng i ăn, tât nau bân mbơh sơm, ăp lĕ khân păng ma pap geh đăng ring măt ndơ. Jêng lah tâm ban ma nă nor nơh mâu. I lah ueh Kôranh Brah ta mi, jêng lah leo program kơ nau uănh nau Brah Ndu ngơi dŭm. Ndơ he geh nă jêng lah tă bơh Kôranh Brah nơm ti ăn. He kơ nau he gĭt nau dŏng, ƀăn ndeh plư. Êng êng ndơ he geh nă. Mâu đăng geh tă bơh he nơm, tă Kôranh Brah nơm ti ăn he. Geh n'hâm suan, nơm bu kăt, bai ngơi te oh kon, păng ăn ndeh plư nă geh nau maak ngăn. Geh lah ueh Brah Ndu, jêh ri Brah Ndu ti kăp kơl đăng tâm ndeh plư. Tu he dŏng, dêng păng ƀăn ncho, ăn geh nau ueh lăng. Ăp Brah Ndu, Brah nơm mât mât. Geh nơm ndơ, Brah Ndu ăn ma he, he maak ngăn. Ndơ he geh, he mâu geh he nơm, lĕ ndơ he geh. Yơk ndơ, Brah Ndu, ndơ lah. Ăp ndơ ndơ he geh. Nau păng ngơi, anh lĕ nau Brah Ndu ngơi ti nau mbơh sơm. Păng ngơi hŏm, ma rnơm hŏm ma Yêhôva, jêh ri lĕ nuih n'hâm, jêh ri lơi nsing ôh tâm nau mĭn, nau gĭt rbăng may nơm. Moh nau khân may ƀư, kah gĭt hŏm ma păng, jêh ri păng leo kăn trong may. Yơk hŏm ma Kôranh Brah ma ndơ ndơ may. Nhhơr ma păng lĕ ndơ kăp bôk tâm mir may. May jêng khay ngăn nau Kôranh Brah ma. Lĕ drăp ndơ he geh ƀăn ndeh plư he nhhơr ma Kôranh Brah. He mbơh sơm Kôranh Brah Ndu ti kăp kơl. Ti he nau dŏng dêng ƀăn ndeh plư. Ăn geh nau ueh. Brah Ndu mât mât. Kơ he geh drăp ndơ he mâu mbơh ôh. He mâu ngơi ma Kôranh Brah nĕ. Jêng lah ndơ he tâm ban bu dah, ndơ tâm ban nglay săk. Ndơ he mbơh, he bu chroh, nơ vay he. Tơlah geh ndeh jê̆, kơ jê̆ mâu lah ăp ndơ ndơ he geh nĕ. Jêng lah he ngơi. Nă tâm ban, nau mbơh sơm ma tơm tơm bu he ngơi lah Kôranh Brah. Lah ndơ ma mât rơbei, ƀăn ndeh he ncho, nau đăp mpăn. Nau ueh ma Kôranh Brah, kơ krê tơm he. Jêh he mbơh sơm ndrel, tơm ndeh, ta nơm bah. Kuê. Prăk ndeh. Anh ma ngơi, pêr pê ơi, lah ueh Brah Ndu đăng, lah ueh đăng kon, hơ. Prăk ndeh. Neh đăng ê tâm hên, tơ tah âk đăng ê nau kơ bah. Hơ tiap mô, đăng ê ndeh âk kon, ê đăng geh đăng. Hơ ta ka ta hơ mpôl me răn thi, me răn thi, ti nĕ đăng hơ, ăn ma hên hơ, lơ lah kêng ăn ê kon pa sơ hŏk ma. Hơ hên ta ƀơi tâm chăm, oh kon, kon kơi hơ, jêng lah ndan ndeh. Hên dŏng nă mbrơi, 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 đăng ya lah ueh Kôranh Brah hơ. Bơh gĭt lĕ nham ma nau sui ê, tât ê khay 12 tơ ta. I anh ta si kop ya, nham ma lah pe nă tŭ ê trŭk, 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 hơ gĭt lah prăk. Lah chuanh nhar tŭk, hơ, sao, sao, rei, rul, rul, hơ. Bơh hŏm têp ndeh, me răn thi, yôt ndeh anh lah. Anh lah mah lah me răn thi, biar bu ndeh njo, ndeh kuŏng, ndeh ven, prek, ndeh kur. Lah bơh hŏm têp ndeh kur, pa bơ, pa njo, phen tong, pa. Hơ anh bơ gĭt ta, gĭt me răn thi njo, nă răng lah. Ya njo, bơh hŏm anh kơi, đa si bu, anh tăng. Ta sơr ƀon hŏng njo ndeh ê, duin châu hă. Tĭng ê sep tah bơkai, pe tah bơkai, hi lơ rah ngăn ya ndeh mê ê, phe yôt ya. Bơ gĭt lơ bơm ră mê, sơ khor ndeh, pe ră am ăp ră ôi nar pah hăn ya, nai lah. Gĭt lĕ nham lah, ê nai bơ, phe yôt nkheng, nai ya he ma bơ nkhor, nkhor pô thi ta. Lĕ nkhor ke sur ben ra ôi mia. Pa de tŭ. Pa tŭ nê, peng ngăn pa ndeh nê, lŭ. Tŭ, lŭ. Ta hơi, i nha ma lah nau sui hên. Trong ê lơ năm đăng, gĭt ơm tuần tel, ê tâm hă sa hên ta. Lah bơ sa jan bơ tâm măr ndeh klơ, gĭt nau lăng unh pa ka bah hên nau măr unh mbơh sơm tơm. Tâm oh kon, anh hăp bơh kon ma nau văt rê ia đăng, ăp oh kon, ăp hên nau, hên nau mê tơ tât năng bơh ntoh, tâm mê brah tât năng bơh ntoh. Hơi hên nau văt rê ia, yor nau ji kuet đăng, yor nau ăp ka bah đăng hơi tâm hên tâm. Ka bah i ndeh klơ đăng oh kon bơh tât năng geh, ndeh njo tât năng bơh geh. Ta geh i nau sui sao i nê. Hơi tâm hă sa i ta hơi. Tât ta ma i khay ji tê piar đăng. Min i nê hơi chô pal ntŭk i đăng ta i Indonesia hơi lô pal ta. I yuh pa nê hơi chô săm chi să ta. Jêng lah hên Noel ta, Noel i hên puăn nơm mâu pa. Anh oh kon, kon klai i nê hơi tâm hă sa hên. A kan i geh nau ka bah nau kan tâm hên yor. Kan ka bah nau mbơh sơm. Hơi tâm năp chô hơi anh lĕ lah ueh Brah Ndu lor lơn hơi piar hơi anh lĕ lah ueh ma kon klai đăng. Rơh ngơi hơi kon klai anh nê năp ndeh. Rơh piar ê tơ hơi kon klai anh nê. Hơi i ăn năp ndeh hên. Hôm ra mâu i hên ê tơ. I oh kon anh nơm ndơ hơi piêng ma sa ta ma yu hiu ma ăm hơi tâm oh kon a ti tơm i nau chư. Hơi hên i pư tơ hên tơ tơm tam ndơ mâu. Hên lah ueh đăng lĕ rngôch oh kon anh hơi hên pa geh nau răm hên. Nau măt rơbai đăng đơ anh chăm ơm oh kon lĕ rngôch oh kon anh tâm pah anh tâm dơm. Jê tu hên na lơ ngai hơi na ba hôm tât năng pa su chu ma tê măt. Ôp điên na êng hơi mâu jê i kêt i ngai. Dăn i ăn kơl mbơh sơm ăp tâm rnăk sa hên i năt kơ hơi pơ ndeh mbơh sơm sôm. Ngơi hơi hên ndeh ta jêng lah lơ oh kon ăn hên ta. Nau hên dâng hên rơden hơi. Iăr tôn măt ta nhu hên mbơh sơm. Hơi dăn Kôranh Brah kơl ăn nau đăp mpăn tăng đa i pư pa sa lơ ranh đăng đĕch ndeh klơ gung trong. Dăn Brah Ndu sâm măt sâm rơbai hên ăn nau đăp mpăn ăp ndeh klơ. Năp lĕ oh kon anh i puăn ndơ hơi. Piar hơi, oh kuin dê hơi, jêng lah i mhe sŭk. Dăn i ăn kơl mbơh sơm ăp đăng ba trong ăp rdeng, ăn nau đăp mpăn, đăng đa phăn rnon. Ăn geh n'hâm suan, đăng lŏ kan, tâm ndeh klơ, tâm hiu, tâm hơi, ăn tê yach đăng hơi, dăn Brah Ndu kơl, ăn hă sa kon tai hơi, i me păng, kuin dê, pa neh, ăn tâm băt. Hơi jê i ngơi bri hơi kêt i ăn kah gĭt nau mbơh sơm hên hơi chăm kah ăn nau đăp mpăn. Đa hên du ăn hên so sa lăng jan ang măt ndăng đei oh kon. Dăn Brah Ndu kơl hên tât năng ti ndăm oh kon tât năng ti. Anh dăn a yŭ đah Brah Ndu đăng dăn a yŭ lĕ rngôch oh kon. Anh ma tơ hơi hên nkra nau mbơh sơm. Tâm bar ndeh hơi dăn Brah Ndu kơl hên ăn nau đăp mpăn. Vâng kăp lăp sa si tơ si đăp hơi dăn Kôranh Brah sâm kơl. Ndăm njăng ăn trong lŏ kan đăng ăn geh n'hâm suan đăng geh drăp ndơ dŏng. Hơi njêng gŏch bri treng gŏch reng treng jong hơi geh jay ăn kơl nong mbơh sơm. Hơi bar kăp hơi. Bri neh hơi tăng ndơ geh. Păng ndeh klơ nau hơi dŏng hơi rtêng neh jêng. Lĕ nau hơi geh hơi kung chroh ma Kôranh Brah jêng hên mbơh sơm. Nau mbơh sơm jêng nau khlay ngăn. Tơlah hơi lĕ drăp ndơ hơi geh hơi mâu mbơh sơm lĕ jêng, hơi tâm ban bu kung geh nau chroh. Ngăn ya, bah, bu geh nau chroh nau khân păng rvăt, si rvăt nau dŏng thơ. Bi. Dê. Mâu lah ƀaƀă nâm bu kăt oh kon geh tâm ban đăng. Păng mâu pian gĭt tât hơi ngah ma tĭng pian gĭt nau đăng ya. Kăt khân păng. Ruat pian bưng ra nau mbơh sơm. Ri salah nau hơi gŭ ngai nau Kôranh Brah nê jêng lah hơi mâu gĭt. Ăp nau păng gŭ êp mâu lah ƀon dăch đah bruanh mâu lah dăch đah. Mâu păng gĭt. Gâng gay ngih Brah mâu păng gĭt saơ trong ri. Ta gŭ êng pe năm mâu pên gĭt saơ. Ri lah geh ndơ nê geh. Nau geh ta dŏng nê geh dơm pa lah. Ri lah ueh Kôranh Brah jêh tâm măng aơ ri. He lah ueh ma Kôranh Brah. Ri hăn mbơh sơm, Kôranh Brah ăn. Nâm lĕ ndeh klơ ta tŭ tâm ăn, tâm oh kon, păk nâm mân oh kon, nâm bu, tâm păng geh nau yŭ nau rŏng ma mê̆ mbơ̆ nau hem ak hăn, sông sa, pă khân ma uănh ma tiăp ma ndrih ndŏk pơk ƀơch, ma nau mĭt dơi tăk ăn, ma ƀư rai lĕ ta man, lĕ ndơ hên sông sa, tâm Brah ueh ma gŭ ndrel, hên jao sông sa ăn, păng tĭng gŭ lah ueh Brah Yêsu Krist, Amen. Lah ueh Brah Ndu, Brah Ndu ăn đăng tâm nar aơ jêng tâm nar pơh, tâm khay 1 đăng. Jêh Kôranh Brah ăn ma hên đăng geh rdeh. Oh kon dê ăn mhe, păng ăn jao ma du bôk rdeh. Hyundai, ăn deh păng ăn ma gâp. Ndrel ma hên i mê̆. Branh geh nau hên ăn rƀŭn mbơh sơm. Jêh ri tŏ prai jêng lah rdeh i mhe păng rvăt jêh kon dê tơ. Tuin, kuin dê hên mi tơ tơ. Ăn deh păng i mhe nơh. I lah ueh Brah Ndu, Brah Ndu ăn ma khân păng đăng geh lŏ kan. Jêh geh ndeh ma dơi hăn lŏ kan. A ma Răndi dê, pơkai sŭk mi trin dê, kuin tuin dê, sŭk, a min dê ya. Nơh jêng lah rdeh ƀaƀă nơh lu bar pe hŏ khuch. Ndrel ma nau bun tŏng đăng rdeh gâp nơh. Lah ueh Kôranh Brah, jêh Kôranh Brah ăn hên nguai rdeh đăng, lah ueh lĕ rngôch, jêh he kăp uănh. Nkoch nau gâp mbal ndeh, jêh ta nơh ăn ding rdeh i mhe hên geh, oh kon ăn lah ueh lĕ rngôch. Brah Ndu gŭ ndrel.